Mơi, mơi ngơ lagi. Ơ, anai, kâo yua brơi wă sai yă dai. Anai, anai. Anai, yă dai, dai bơčor. Yă bơčor anai, anai. Dŏ anai, dŏ anai, dŏ sa. Kơ abih anai, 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 dŏ pô mĕ ñu anai, đang ngŏ anai. Ñu mơ̆ng anai, huĭ yă Sai ăt anai, gek. Phung tong djai mơi dê wă sĕt anai rê, anai bră brê anŭn, yă dai. Đi ra quay bơtui anai đẹp na. Anai quay mang anai chê tơ ta. Anai klao, quay. Quay ba ba yun. Quay ha, năm lô. Ha. Bơtui anai dai, anai dai, anai, anai, anai phung anai. Năm phung anai, năm kơi anai, năm kan hmâo abih anai yơh. Năm bơk ngă. Wă krơi năm lô biă. Plơi Ƀung ta, plơi Grơng ta, tŭm ngăt anai yơh. Kơ abih ƀuh ta gir rĕp čŏr anai. Wă, abah, abah, quay. Ê, ñu pai, kơ mă pai, pai lăk kơ hmâo mơ̆n ah. Hă? Tai họa xe rê tưng. Ăn trưa. Anai, kơ anai thanh niên sao anai, anai. Thanh niên. Tiệc luôn, cái quả xèo còn. Đây này, đây này. Ừ. Yang boh xe bạn này. Boh xe tang phải ah. Hello mọi người, lại là review đây.